Амар мэндэ, хүндэтэ телехарагшад! Танай анхаралда тамирай һонинууд. 25 жэлэй туршада мэдээдээ оронгүй хатуу хараяа уужа ябаһан Олег Х. Монгол гэһэн шог нэрэтэй эрэ 43 наһа хүрэжэ, хүрөө болёоб, дахин архиин хабарта орохогүйб гэжэ тангариг өөртөө үгэжэ, үдэр бүри Брюс Ли мэтэ тамирай талаар бэеэ намнажа эхилээ. Нүхэр хүбүүдтэеэ бултантайнь байлдаа хэжэ, наншалдажа, олон зоной һонирхол татажа, Instagram, YouTube-эй одон мүшэн болоод, эдихэ хоолооршье, үмдэхэ хубсаһааршье дутахаа болёо. Тэрэ хүн олон эрэшүүлтэй ММА-гай гуримаар тулалдаа хэжэ, нэгэ нэгээр хэнэ хэнгүй бултыень сохёо. Зоригто Тагачиеваа бэрхээр хатардаг Олег Х. Монгол ММА-гай гадна Лариса Гузеевагай гэрлэлгын дамжуулгада ханилха гансаяа гү, али хайпые бэдэржэ ерэһэн байна. Би хэдэн жэл соо үдэр һүни илгадагүй архяа залгижа ябааб. Үдэр хоногууд һэлгэлдэн, он жэлнүүд ошожол байгаа. Харин манан соо төөригдэһэн заряа шэнги би гээгдээд ябааб. Иигээд лэ мүнхэ нойроор нойрсохомни гээшэ гү гэжэ һанахадаа, сошоһон айһандаа байра һууряа алдааб. Тиихэ бэеэрээ нэгэтэ нэгэ үдэр шүдөө зуугаад, бэеэ лаб байса баряад, архяа хаяжа, гүйжэ харайжа, нүхэд хүбүүдтэеэ барилдажа, наншалдажа эхилээб. Тэрэ гэһээр хара хүлһэн намһаа гайхал ехээр адхараа. Харин тиигээд эсэхэ тулихадаа, уламни соороогүй, уушхамни адхаржа унаагүй. Би мүнөө хадаа архяа хаяһаар аргатай шадалтай болооб. Хари гүрэнөөр аяншалаадшье ерээб, гэртэй, автомобиль ба элдэб янзын зөөритэй болооб. Хүн зондо шоу үзүүлнэгүйб, дэмы юумэнһээ айнагүйб, танда тиигээд хүсэнэм. Даб гэһэн юумэнһээ далдирангүй, үндэгэд гэһэн юумэнһээ үргэнгүй ябагты. Жэбэрдэггүй Майк Тайсон 53 наһа эдлэжэ, үдэр бүри хүсэ шадал дээрээ ажаллажа, хуушан бэеэ бэелжэ, айхабтар шанга түхэл харуулаа. Харин тиигээд шаалсаанай талмай дээрэ хэнтэй хүсэеэ туршалсахабиб гэжэ ехэ асуудал гараа. Тиихэ бэеэрээ уданшьегүй Буряад оронһоо морилжо ерэһэн Стивен Сигал ахай хамба ламын адиста хүртэжэ, Байгал далайн уһа умдалжа, бүхэ барилдаагай мэхэ гохыень ухаандаа гансата хадуужа абаад, һээр шаалгын гол оншыень мэдээд, Майк Тайсоной дуудалгыень даажа абаа. Стивен ахай бүргэдэй хатар харуулба. Түмэр Майк хии шаажа, толонгүй бахана мүргэшэбэ. Тэрэл зандаа хэды хэды сохилто өөр дээрээ абаба. Майк Стивендэ түрүүшын нюдарга эдюулбэ. Тайсон одоол галзуу шэнги хашхаржа добтолбо. Харин шааһан зандаа гараа мушхуулба. Стивен гохо дэгээ хэжэ, үбдэг дээрэнь унагааба. Тайсоной шарайнь халуу бусалжа, хүндэ нюдаргануудаараа гэрэй хана хамна бута сохино. Сигал ахай һээр шааһан шэнгеэр шэхэнэйнь үзүүрыень ханхинатар ябуулба. Багшадаа шэхээ татуулһан шаби шэнги шэхэеэ эльбэжэ байна. Тайсон ахай шүдөө ирзайлгаад добтолон гэхэдээ, үдьхэлүүлжэ мухарин хиидэбэ. Сигал ахай илажа гараба.